Masalah ji. Yang penting anak-anak ka. Kita ini orang tua cukup mendoakan saja. Cocok mi tawwa itu. Biar mi dikasih ketemu dulu anak-anak, supaya baku kenal ki juga. Bagaimana kamu, Nak? Sudah siap menikah? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sini ki duduk, Nak. Begini, Nak. Ini Lukman datang ke sini sama orang tuanya. Rencana dia mau lamar ki. Kita semua di sini, Nak, menunggu tanggapanmu bagaimana. Iya, Nak. Kita ini orang tua sudah setuju semua. Kita tinggal menunggu jawaban dari kamu. Saya ikut ji sama kita, Mak. Kalau itu yang terbaik, saya juga setuju. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk ki. Silahkan duduk. Kenapa ki, Pak Imam? Acara pernikahannya itu di rumahnya perempuan, Pak. Iye, saya tahu juga. Tapi saya harus sampaikan ini. Sepertinya pernikahan ini tidak bisa dilanjutkan lagi. Maksudta, Pak Imam? Kenapa bisa, Pak Imam? Tadi ada perempuan datang ke rumah, namanya Rizka. Dia mengaku pacarnya Lukman. Oh, mantanna ji itu, Pak Imam. Toh, Nak? Iye, Mak. Ayo mi, Pak Imam. Sudah jam berapa ini? Orang di sana sudah menunggu semua. Tunggu dulu, Pak. Ini juga penting. Karena Rizka sudah hamil 4 bulan. Astagfirullah. Betulkah itu, Nak? Lukman, bicara ko, Nak. Jangan ko kasih malu keluargamu. Apa betul itu apa yang dibilang Pak Imam? Iye, Pak. Minta maaf ka. Betul-betul kau, Nak. Bisamu itu begitu. Nukasi malu ki semua orang di sini. Fatma, Mama minta maaf, Nak. Mama tidak tahu harus bagaimana lagi. Tidak ada ji yang salah, Mak. Saya ikhlas ji, Mak. Allah yang menentukan jodohnya seseorang. Allah juga yang lebih tahu apa yang kita butuhkan saat ini. Mama bisa rasakan, Nak, apa yang kamu rasakan. Mama juga tidak tahu kenapa orang tuanya Lukman membatalkan semua ini. Mungkinkah cinta dipertanyakan, ataukah waktu yang bersalah? Perasaan Semua sudah diatur di garis tanganku, Mak. Begitupun juga dengan masa depanku nanti. Jadi begitu ceritanya, Bu. Saya minta maaf atas semua keluargata. Mungkin jalannya harus begitu, Bu, dan mereka bukan jodoh. Terima kasih banyak sudah bisa memaafkan kami sekeluarga. Kami sangat berharap silaturahim ini bisa terus terjalin. Saya juga sudah bicara sama Fatma, dan dia bisa menerima kenyataan. Meskipun saya tahu pikiran dan perasaannya sangat terganggu. Ya, tapi inilah kenyataan. Fatma bilang, semua sudah diatur sama Yang Maha Kuasa. Iya, makasih banyak atas pengertiannya, Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Rifa datang sama siapa? Sendiri ka, Tante Cantik. Ini oleh-oleh buat Tante Cantik, disuruh ka nenekku. Oh iya. Ayo sini masuk. Bawa apa, Nak Rifa sayang? Ada oleh-oleh buat Tante Cantik. Oh, ayo sini duduk. Bagaimana kabarnya mamata, Nak Rifa sayang? Begitu mi, baring-baring terus. Masih sakit. Semoga mamanya Rifa cepat sembuh ya. Amin. Terima kasih, Tante Cantik. Iya, sama-sama. Bagaimana perasaanta? Baik-baik maki? Tenang maki saja. Mau ki apa? Bilang maki. Nda ada ji. Mau ja saja bicara. Kebetulan juga tidur mi anatta. Mau ki bicara apa? Kalau nanti saya sudah tidak ada, ki menikah lagi. Kenapa bicara begitu ki? Pikir mi dulu kesehatanta. Jangki bicara sembarang. Kasihan ka juga sama kita. Semenjak sama-sama ki, kita habiskan waktuta pa rawat ka saja. Kasihan juga anatta dengan kondisiku yang begini. Bukan ji masalah itu. Kalau nanti tidak ada ma, kita cari mi kebahagiaanta sama anatta. Semoga ada ji lagi jodohta. Tante Cantik, oh Tante Cantik, ini ki. Berharap kita mengerti ji apa maksudku. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Kenapa ki? Rizka? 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 Ayo, dimakan. Ayo. Pak, kira-kira masih bisa kita lamarkan ka kembali Fatma? Walaupun Bapak bersahabat baik dengan mamanya Fatma, Nak, Bapak sangat malu sekali sama dia. Karena kita pernah mempermalukan keluarganya, Nak. Maksudku saya toh, Pak, mungkin dengan jalan ini, kita bisa tebus kesalahanta yang waktu itu. Lukman, kita itu punya siri, Nak. Tidak baik mempermainkan perasaan perempuan. Apalagi bapakmu itu berteman dengan mamanya Fatma. Lukman, kalau kau laki-laki, Nak, kau datangi mamanya Fatma. Kau minta maaf sama dia. Iya, pade, Pak. Tapi kita izinkan ja, Mak. Iya, Nak. Insya Allah. Pergi maki. Ya, pade. Langsung ma saya ke sana. Iya, Pak. Hati-hati, Nak, ya. Hati-hati, ya. Mudah-mudahan diterima ji sama keluarganya. Mudah-mudahan keluarganya Fatma masih menerima anak kamu. Iya, insya Allah, Pak. Saya hargai kedatanganmu, Nak. Saya juga hargai kedua orang tuamu, karena dia adalah sahabatku. Tapi menyangkut perasaannya Fatma, cukup Fatma saja yang menentukan. Mungkin dia masih kecewa dengan perbuatanmu. Tapi ini sudah beda, Tante. Niat saya datang ke sini dengan tulus untuk meminang Fatma. Cocok mi, Nak. Tapi saya tidak bisa menentukan. Itu semua ada di tangannya Fatma. Pulang maki, Nak. Semua itu masa lalu. Iya, pade, Tante. Pamit ma. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mungkinkah cinta dipertanyakan? Bismillahirrahmanirrahim. Saya nikahkan kamu dengan Fatmawati binti almarhum Syamsuddin dengan mahar 5 gram emas dan seperangkat alat salat tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Fatmawati binti almarhum Syamsuddin dengan mahar 5 gram emas dan seperangkat alat salat tunai karena Allah. Bagaimana, saksi? Ya, sah. Perbedaan aku dan dirimu. Salaman ya, Tante Cantik. Salah. Salaman ya, Mama Cantik. Inilah cinta untuk diriku. Takkan lelah hati ini meski ku terluka. Inilah cinta untuk diriku. Kan ku jaga rasa ini.